Satu fakta ini yang teman-teman bisa temukan di Pulau Kisar, namun teman-teman tidak akan temukan di daerah atau pulau lain. Gas. Jadi teman-teman, informasi dan fakta yang beta sampaikan ini menurut beta punya pengalaman dan beta punya pemahaman sendiri. Tapi pasti rata-rata orang Kisar juga sepakat dengan beta. Atau teman-teman basudara dong yang tau informasi ini dan punya pandangan berbeda dengan beta, silakan. Itu jauh lebih bagus untuk menambah katong punya wawasan. Jadi teman-teman, kalo misalnya katong berkunjung ke Pulau Kisar itu, yang katong akan temui di rumah-rumah itu dia punya jarak itu berjauhan, atau rumah yang satu dengan rumah yang lain itu dia jaraknya jauh lah. Ini misalnya teman-teman bisa lihat, ini beta dengan beta pu mama ada cabu rumput di katong punya kebun di rumah di Dusun Papula, Desa Leklor, Pulau Kisar. Satu fakta yang beta bilang itu, teman-teman bisa lihat di beta punya rumah ini langsung ada katong punya kebun, dan karna kebun langsung di rumah, jadi fakta yang beta sampaikan itu, satu rumah dengan rumah yang lain itu berjauhan. Berbeda dengan di tempat lain atau di pulau lain, kampung lain, itu kampungnya sendiri, baru nanti kebunnya di tempat sendiri. Betul atau tidak, basudara dong yang dari Pulau Kisar bisa komen dulu. Ini teman-teman bisa lihat salah satu contoh, beta coba lihat Pulau Kisar dari Google Maps dan ini hasilnya. Jadi teman-teman, yang ada titik koordinat itu beta punya rumah, dan teman-teman bisa lihat itu rumah-rumah di Kisar, itu dia rumah satu deng rumah yang lain itu jauh, beda kaya tempat-tempat yang lain to. Kalo yang teman-teman lihat ini perumahannya padat itu, itu ada di ibu kota kecamatan Pulau Kisar lah, dulu orang bilang Pulau-Pulau Terselatan itu. Jadi, ini di negeri Oirata, rumahnya jarak-jarak jauh skali to, tamang-tamang. Karna apa? Dia pu rumah di situ, dia pu kabong, dia punya tempat pemakaman umum juga masing-masing di situ. Yang mau katong bahas tentang TPU, tempat pemakaman umum di Pulau Kisar, teman-teman bisa komen. Jadi teman-teman, setelah beta selesai cabu rumpu, ini beta datang minum teh, ditemani dengan kerepek pisang dari Pulau Leti dan jagung goreng dari Pulau Leti juga. Itu tadi yang ambil itu beta pung ade parampuang, ade Oma. Jadi tamang-tamang, di Kisar itu kalo misalnya dia punya pagar-pagar untuk tanah kebun itu biasa katong di Kisar pake tanaman nenas. Jadi tanaman nenas atau bambu atau pohon jambu atau klapa atau katong bilang pohon mangga, pohon pau, itu katong pake sebagai batas-batas tanah supaya ada perbedaan antara katong punya tanah dengan tetangga punya tanah lah. Ini ada plus dan minus juga kalau misalnya pembagian wilayahnya seperti ini. Entahlah pembagian wilayah ini dibagi oleh Belanda atau dari mana, tapi ini satu hal yang unik yang beta jumpai di Pulau Kisar yang beta seng pernah temui di daerah-daerah yang lain. Jadi, tamang-tamang, seperti itu sudah satu fakta yang beta temui di Pulau Kisar dan beta belum jumpai di tempat-tempat yang lain. Kalau teman-teman tahu wilayah daerah mana yang punya pembagian perumahan, pemukimannya seperti di Pulau Kisar ini, teman-teman bisa komen. Ini tamang-tamang, setelah minum teh, ini beta lanjut untuk masak makanan babi kalau seng salah. Ini beta juga su lupa, tapi dari dia punya tampilan blanganya ini sepertinya makanan babi. Jadi, ya karna kabong di situ, katong punya hutan, pokoknya punya tanah samua di situ. Jadi, mau kayu bakar, mau apa, samua ambil di pinggir-pinggir rumah saja. Jadi, tamang-tamang, dia punya plusnya katong kalo tinggal seperti ini, ya katong bisa dapat privasi, ketenangan. Tapi kalo dia punya minus, ya katong nanti akan jauh dengan katong punya tetangga. Teman-teman, terima kasih sudah ikuti beta pung konten sampai selesai. Kalo teman-teman basudara dong suka, bantu beta untuk follow bagi yang belum follow. Jang lupa like, jang lupa komen, katong buat konten apa lagi tentang Pulau Kisar. Sukses selalu buat katong, Tuhan memberkati.